Россияса гидрометцентр юӧртіс, странаса кутшӧм регионъясын ёна кыптас ва. Коми на пӧвстын абу. Таво тулысын ытва миян регионын виччысьны оз ков. Медшӧр юяс сылӧны колана ногӧн. Сӧмын та вылӧ видзӧдтӧг муниципалитетъясын дасьтысьны босьтчисны март тӧлысьын на. Шуам, Луздорса Орысь посёлокын ёна дӧзьӧритӧны Луза ю. Райцентрӧдз сӧмын ӧти туй, понтон пості. То есть идёт планомерная подготовка. Ми дасьӧсь поссӧ убӧритны. Вӧчам тайӧс апрель тӧлысьын. Вӧлі во, кор март шӧрын разьлім. Поводдя вылӧ видзӧдӧмӧн зілям. Таво лымйыс уна, видзӧдлам, кыдзи кутас сывны. Ми дасьӧсь быдсяма лоӧмтор дорӧ. Посёлокын олысь Полина Забродская тшӧтш майшасьӧ. Кымын унджык лымйыс, сымын ёнджыка кыптас ваыс. Та вӧсна чужан посёлок вермас дыр кежлӧ орны ыджыд муысь. А почти месяц всегда. Овлӧ, мый тӧлысь чӧж пенсия оз вайны. Зільӧны эськӧ да, гежӧда мыйкӧ вайӧны, продукта да пошта сӧмын. Оз сӧмын лунвыв, тшӧтш и войвылын ытва дорӧ дасьтысьны пондісны водзвыв. Чилимдін районын видлалісны меститчанінъяс. Нуӧдісны перепись, вайисны содтӧд ломтас. Татчӧс власьт петкӧдлысьяс виччысьӧны бур тулыс, сӧмын эмӧсь и мытшӧда участокъяс кык юын. Есть проблема у нас, низовья. Мытшӧдъяс эмӧсь Цильма да Печора юясын. Арнас йи сыліс да сибдіс, тайӧ вермас лёкысь бергӧдчыны. А унджык ваыс оз нин ло, ме думысь, сӧмын ми дасьтысям. Комиын 178 ин, кӧні ытва дырйи орӧ ыджыд мукӧд йитӧд. Та вӧсна уджӧ босьтчӧны оперативнӧй котыръяс, найӧ кутасны дӧзьӧритны серпассӧ быд лун. Важно, чтобы у людей, которые проживают в этих населённых пунктах, на этот период были сохранены условия для нормальной жизнедеятельности. Это в первую очередь вода питьевая, продукты питания, медикаменты, горюче-смазочные материалы, предметы первой необходимости. Такой минимальный необходимый запас должен быть создан и доступен каждому жителю в этих сёлах и населённых пунктах. Это задача руководителям органов местного самоуправления, и её нужно выполнить, коллеги, безоговорочно. Владимир Уйба пасйис, кольӧм воӧ заводитчисны уджъяс Сыктыв районса Визин сиктын. Тані юсӧ весалӧны да кодйӧны. Перйӧма 34 000 кубометра грунт. Таво уджъясӧ босьтчасны тшӧтш, тайӧ отсалас видзны ытваысь 120 мортӧс. А со юркарын ытва кындзи лоис нӧшта ӧти мытшӧд. Выль правилӧ серти, ӧти берегсянь мӧдарӧ олысьясӧс оз кутны вайны. Артмӧ, мый Сьӧдкыркӧтшын олысьяс кык вежон кежлӧ орасны юркарысь. Автомобильнӧй вуджанін сиптӧса нин. Кор пӧдлаласны подаяслы туй, ветлыны лоӧ дзик некыдзи. Сынӧда подушкаяс новлӧдласны йӧзӧс куш торъя колігӧн. Олысьяс элясьӧны. Выезжают те, которые работают в городе, учатся в городе. Ветлӧны найӧ, кодъяс уджалӧны да велӧдчӧны карын. Снимайтны патера либӧ жыр оз быдӧн вермы. Коліс эськӧ, мед найӧс новлӧдлісны. Жалко детей. Жаль найӧс, коді школаӧ ветлӧ. Бродни ковмас ньӧбны. Челядьӧс мӧвпалӧны вуджӧдны дистанционнӧй велӧдчӧмӧ. А верстьӧяслы администрацияысь босьтны справка да петкӧдлыны удж вылын. Татшӧм практика вӧлі нин. Прогулъяс оз пасйыны, сӧмын и уджалан лунъясысь оз вештысьны. Ну, увольняться опять на другую работу. Ковмас уволитчыны да выль удж корсьны. Ставӧн тадзи олам, кыдз вермам, бергӧдчам. Та кадӧ юркарса посёлок та дорӧ дась нин. Амбулатории, ФАПы. Амбулатория да ФАП-ъясӧ вайӧмаӧсь колана медикаментъяс. Асшӧр уджалысьяс дасьтісны вузасянінъяс, эм продукта, шыдӧс да кансерв. Эжва ю сиптӧм бӧрын воссяс спасательнӧй пост. Комиын ытва вермас воны 92 инӧ. Та могысь дась нин колана техника да матӧ 7000 морт.